Inte tan, inte, mi bara. Kuni kuna anja, kuni asu ama, inte. Ba ama, inte, no ta wani. Pa, ma, kuni wente ba, wente sa. Okay, wente kita wati yan ni, wente kita wati kua, ta kua, wente sa ni. Kuan sa na yo, na to kue. Na kue yan ni, na kue kua. Taxi takua teléfono, no, kachi yo. Taxi ta inka, ita ta video, no. Takua teléfono, no, yo, no, kito, no, ya. Kua tata, tata, maa tata, paa. Paa ta vi. Tata video, no, ta ma na ta. Tata chiko na, no. Rini. Rini na. Ma kita, ma kita, chatu kue, chatu kue, ma kita, chatu kue, ma kita. Ini ta me ni, nikasa. Ni kana va ya tsi yu ya, ta ni tsi yu, ma ni na ta ni ya, ni kiti ko ti paa yu, ni no lo ta. Ni kana to tsi yu kita va ko ni ta ra ya. Na kunte va na ni kunte ta ni te. Ni kita ku maa yu tsi yu ko ya. Ni ñani yu ña Claudio, ki va tsi ña Margarita tu ni kita. Ta na kunte ta va ni tu. Yoo ka ni ku familia va ni na ta no. Koni kete ni sa, mande kete. Mande kete ni sa, suya, ego, asa kung kiti mi. Saya, hari ini kan tu, wena, na, dia itu mandi sa, aku tidak dia, na, tu saya bersyukur ini mah, sisi tu saya ini, mah. Ta ntakita'an kue, ta kue tatsa'vi ni, ta vichi kua ntakutu, kua ntake'en ta'an kue, kuni kue ta kue tatsa'vi ni, ntinuu nto'o, ta kue tatsa'vi ni, ntina nto'o kue ni. Tu tsi iin ta'an kue kuu na, nu tsi iin ta'an kue na. Kue ni xini kuu kuan no kue. Tsa'vi ni, ma tu ni, pa na tu na sa kuan ne, wala sa no sa. Tatu koo paa ko, tatu koo maa ko, na kutsi tsi ko. Yee paa ko, yee maa ko. Tatu tsa ko na kutsi tsi ko tono kua ko nivi. Tatsa'vi ña kachu nta'vi paa ko. Nchiki nana ra, nchiki nanti ra, mi kika nchiko ra. Vasa ka nchiko kue. Saa na ra tatu nchiki nana ra, mi kika nchiko. Saa ki ko yee o. Tatsa'vi to ni yuva su nchiko xu ka ta ku ra, sika ra, yee ko nuu ra, yee ko. Chi ta ko na ntaki ra ichi ya ra. Koo ka na yee. Koo ka na yee. Ña tatsa'vi ko yo'o, na kuni no yee ra. Tatsa'vi ko yo'o kachu nta'vi ra. Tsa kachu nta'vi ra. Ki na tsa'vi tsa nuu ra na tsa ra, koo ka na yee. Na tatsa'vi ko yo'o na kuni no yee paa ko. Yee paa ko, yee maa ko. Nti na a ña paa tsi na, a ña maa tsi na. Tatu na katsi xito nuu tsi ko na ra. So na kuni ko na kuni nchai kiti. Ma katsi xito nuu tsi. Na nte tsi ko na, a kuni tsi, ku kuni tsi. Kachi xito nuu tsi ka. Ava, ava. Yee yo vatsi yachi kua ra yee yo. Ko ya'a kue kua. Nti na nchiki kui ta. Nti na nchiki kui. Tatsa ku ña na ku ino yee paa ko. Tatsa na ku ino yee maa ko. Nchiki ra. Va viti xino ka paa ko ra, va viti xino ka maa ko ra. Ku na na ku nti na. Kuntoo kue. Kuntoo kue, ku na ni kue, vasa ka kitsi, vasa ka nchiko kue. Vasa nixi nchai kue, vasa nixi tsa kue ra. Ma kuu va. Ma kuu va so ni nti yee ka kue ra. Nuku ini ku paa ko, nuku ini ku maa ko, nuku ini ku. Kue yu tono, kue yu ya'a yu sa nuu ka ta kuu sa ni. Sa tsi su kina ka ya'a luu ka kui. Pe ra sa ni to ka yukua sa ko ra. Ya'a. Tata vi to ni se nu ku ni nuu ra ni ka nuu ka si ya. Nka kui nchiki ta na. Nka kui nta chi ra. Ni sa ko sa ko. Sa ko sa ko no. Ño no kuni to ka tata sa ko ta. Tata. Tata. Sa i to na kisa to na. Sa to na kisa ron sa kuni sa na. Nta ko no yo. Sa tata lo ni a. Nta'vi ni kasa sa ni a. Kase yo. Nta'vi to ni sa ka ni no ya no. Sa nta'vi nta ka ni na na tono. No ya ta tono. Nta na sa ya tono ki yo ya. Nta'vi yee ka. Nta ya nchiko ya. Su ko ya ya. Sa sa ya ku ki na yo. Sa na kunu, mati vi ra, ntaka ni ni kui, nta'vi kan, ntasa kan ni, tono ki luu na to. Sa tono yo mo, na kua ta sa ni tu ka tsi, na ka si sa ni tono, ni ka tu ni na kuni na, vasa ni nta'vi, na ku tu na, va su ni na, na tono vasa nta'vi ki luu na ni ku cha ti sa, si ma, kasa ni ki ya ni si na. Nta'vi tono yo pa ni ma luu. Kacha nta'vi na kon ka luu vichi kacha la. Pa ro na yo la na. Nta'vi luu nchiko ta sa nta'vi luu ko sa ni tu va si si. Nta'vi ku familia kuni nta ku yo na yo la. Nta'vi tatsa'vi ni tu ni. Nta'vi tono aborto yo si kuni aborto yo. Sino na kumi si ko, ko ya na, sa ña ko na, nta'vi, ta sa, sa ta sa ni yo ava ni, kachi to ni yo la, nta'vi na kua ya va so, nta'vi, sa kua ke kono, no chi yo ni, no chi yo, ya nta'vi to ni kachi to ni yo, no chi yo, sa no ni, nta'vi kono, no na ki tu ya yo ma, na tu, no chi, no chi ya ya na, ya no, no sa no ni tu. Arti si kata sa usia sa ni no itu turun sa no itu sa. Bueno, bueno. Ukano izo i bendito no pena sa compañía lo vichi. Yo no ña sa agradecer pa yo, hermano, pe kua a, pe ku. Tono na kita kue sa vichi la. Sa mi su familia, sa mi kuni sa kue. Pe kua kuachi kue, ku kuachi kue. Tsi so kue sa, so kue ni so na yo. Cha ña kwa tono ta sa tu ta na ko ni bichi tono. Zino tono na yo sa, pa so ni bi la pa zino. Cha ña kwa tono yo wa presencia ni o ni na sa agradecer tono pa yo ma i ta sa na su wa na yo. Ta sa ni na tono ta ka ni na tono na ka tono ni bi yo la. Pa sho pa ko ani ni na sa na mo. Cha ña wa tono na wa ta sa na. Ta sa na tono ña presencia ni o ni na ta sa ni na ka ni na tono. Ya'a kini ne we, ya'a kini ne we kwa we no na. No tono ña. Ni cho mi la tono ni agradecimiento ña kwa we no na. Cha ta sa ni lo we shishi yo, ko a me pa yo, nda shishi yo Marina, nda shishi yo Ina, na yo na ko, tono, ko a la na yo. Cha na yo la yo ne we ko ini ki ta ko ni ta ni, yo nda shishi yo Refugio, yo nda shishi yo na shishi yo Shika. Cha yo ni no tuku ña representación tuku ni shishi yo Ángela, ni tuku Julia. Cha yo ni ko tuku ña, pues, shishi yo Laria, ani ka ni yo tuku ta. Ka panito isa. Tata ni so ni sa, sa ko panya, ko ni ko familia na ni yo wa. Sa ko ni sa ko Teresa, ko tata ni sa ko ni familia. Na, tutu to ko sina yo. Ka, no ko ni sa familia, na sa ra sa ko ni no ko ma sa. Tama muña, ni ye wa sino ni. Sino chi ya na kita, na ko ma na kita, na ko ya ko mo bi yo na kita, ko se ko a se ko ya. Tatu ka tono ni convido, basi ni no, basi ni chabi shi na ko basi ni. Ya na ko cha sa ro, no ni ma ku si ni na ka kita ni tono. Wende me ti yo na sa ko na. Yo, ya na ra ko ani to, si ta ba ko sho ni ko sho. Ka ña ni ku ni ya, ta ba ta sa ni pa, ta sa ni ma. Wa na ko yo ra ña wa. Ku ka ni, i so bendicia. Tono invitado, to ta sa ni, ni sa ni tiempo, ni sa ni. Na sa ko na ni sa ni compañía ni, ni ku yo. Na ko ni, ni tu ka, ta sa ni so familia. Na sa ko ni ko basi ni no, na kusi ini ka basi ni no, ni na ni ko ye, na ni ko ku na kusi ini no. Bueno, yo, mira, no te la paso, no te la paso. Saan na nu ta lo ni si kuan nu. Cha. Cha, kuan na e, kuan na e. Nto ko ti mai, ti ka be. Ni yu ko, no, cha, no be. Cha be na. Cha be bi ta to ni ka no. Kwa ni se no, cha bi ki ka ba to ti ta. Ni ki ko ni na ni kwa chue ni bi ko chue to. Chi na ko ya ni ro kwa ko lo ko ya ko se ko lo sa la no. Ña yo, ti wa ya wa tu ya nu da ña ni ya tu ya ni shi ya tu ti wa ya ni wa shi ni ki ya ha na cha. Ni i ni mi wa ya na chi ni. Ya ku ko te ko no za pa yu. Za pa yu no. Wa ha. Mi ta to ku cha to chi ta ku. Mi ta ko. Chi nu ni wa tu. Cha i sa ku na se ko. Ku sa na no na ni shi no ku na se ko na ma ko i. Cha ka ya kwa ha. Tatu lugar ka na wa pa ra pi tatu to. Ashi tu na su shi tu na ka na shi tu ka chu. Shishi ka chu ri. Sa ba ra no na sa no na. Sa mera ana ni ko de ta sera ta ni shishi ta shi ta lo ji. Sa ni ta ka mo sa na ko respeto. Na ko respeto nu ni, na ko respeto nu ni ni ba cha. Asa sa na ko respeto a. Ti na wa wi ra ta ko cha ta ti ta. Ko ni man ko de o ka na si. Tatu i tu to i ra ko ka ni, i ña ko ba se ka cha ra ka chu. Ña ni lu sa ko ba sa ka chu. I ña ko bi ta ko cha ka. Cha ko ka ba sa ko ma ko che ka cha. A si lu ña ni lu ko ba sa ko. No ba si ya ba ya. Ti ña ko ti lu ko cha ta sa ko ña. Ña ni ta. Ta sa ve ni ve ta sa ve se. Espíritu Santo, yo a tu di si pa ni. Ni sa ni tu ta. Cha ta sa ko ña ni lu pa. Cha ta sa lo ni zo, cha me ri ki la na ni cha ta ni. Cha no a ni ya wo ze wo za pa yu la za ma yu mo. Za shito za shishi. Ni shito ze wo mi to za ka. Yo to shishi ti we ti i we ka na. Ya na tu na ko ni ta tu na ko ni ta tu na ni ko ka ni o ka na. Ni ña ni la mi ya ko ka na me sa ka na si ña ni la sa ka ña si kwa. Ka tu ki error ni ya yo la si ni ka yo. Ni ta ko ka ni ko error ka yo ka ki error ni ña ko ka. Te ta sa ni sa ni ta sa pa ni sa pa ni ta sa ni. Ta sa ni si ko ta ta ma ta sa ni ba cha mo si ko. Ta sa ni la ba che la yo ni ta ko ya ta. Ni ta na ko. Te yo ma na ko a lo. Yo ba se yo ke se yo. Yo ba se ña ya ni yo sha ta. Señor, ta sa ni sa ni tu we, ana mu sa. Ni ta tu chi ni ku, te we ni la ni ta la mu sa ta we. No, i ni la tu sa wa sa. Mu wa na chi ko, te na mu ke ya tu shi ma ni. Te ni la tu, ta ku sa. Ta je na. Ko te mu la ta sa, ta je shi ni la mu chi. Shishi tu. Na, ba me pa yu, shi yu shi la tu. Sa ta te mu la sa ta ko ni. Ta ka mu na ye lo ke ye ke sa ko. Sa ta sa ko ni shishi ta sa ko ni. Ba ji ko sa lulu. Ka sa lulu ke. Ko ni ko. Ya no na ko ya ni. Ki sa ni ko ya no na ya yo. Ba ja sa lu ya lu ya tu. Ya tu a. Na. Ku ja ko ma ku ja ko ni na ki sa ko ya shi na. Kinawa ka kuya. Kuya ni na kuya lo ka na kuya lo ni na ka wa. Cha isa ni kita ka. Kuya na sa na kita ka na sa na ni kita. Kita sa ni si ni ko ma kai. Bueno, ya, kuma ni ko ni yo na o sa na le. Ta ko ni ma no i kwa ya. Sonia, shatu. Amin doa ya, no, película de leche. Ya un día, bueno, ya ni un día, ya norte, ya Florencia Paz, Virginia y ya, ya ni Paz, Maurilio Paz, ya Paz Rojas, ya ni Tomás. Ya, ta ko ni ma no i kwa Sonia. Cha yo ka sa ta le, ni to no sa ma sa ta. Ke ta tu sa le. Da ta no si ke ta le si ko ra si. Si ko be to no pa chi. To no du be da si. Cha to no si ta le ma sa. Ke yo i di be da. Sa ma sa di pa. Ma no ya. Para acá empezamos, para acá empezamos, empezamos todos. Bueno, pues en lo que están allá, pues, felicitando, obviamente también agradeciendo allá a sus papás, a sus tíos, tías, bueno, pues que están por allá. Por ahí nos encargaron una cancioncita que se llama Mi querido viejo. Así que muchísimas gracias. Vamos a tocarle esta canción, por supuesto, con mucho cariño, allá a don Maurilio, allá a todos, a todos, a todos los presentes. Tiene la tristeza larga de tanto venir al canto. Yo lo miro desde lejos, pero somos tan distintos. Es que creció con el siglo, otra vida vino. Viejo, mi querido viejo, ahora ya caminas lento, como perdonando al viento. Yo soy tu sangre, mi viejo. Soy tu silencio y tu tiempo. Mi padre, los años viejos, el olor lo lleva dentro, y tiene historia sin tiempo. Viejo, Yo soy tu sangre, mi viejo. Soy tu silencio y tu tiempo. Que sí, ahí estuvo, ahí estuvo. Gracias por esos aplausos. Recuerden que los aplausos son ahí para don Maurilio, por supuesto. Y bueno, pues también ahí para la tía Isabel también, claro que sí, y para toda la familia que están reunidos. Bueno, pues, vámonos con más música, en esta bonita tarde, en lo que se están saludando, en lo que se están conociendo. Ahí están todos, pues ahora sí que saludándose, mínimo preguntarse cómo están, ¿verdad? ¿Cómo están? Sale, pues, ahora con la siguiente canción. Esto es... También para YouTube. Hombre, qué bárbaro. Ahí está el amigo ahí filmando todos los detalles. Ahí va a salir usted con su cara muy bonito. Ya viste que saliendo en el video usted sale muy guapo. Y dijeron por ahí, disculpe usted si no nos saludamos en persona, es que el Facebook no se parece a usted mucho. Ándele, pues. Vámonos, pues. ¿Cómo está usted? Después de 100 filtros, pues, ya no sé. Sí, sí, también, ¿verdad? Abusar mucho, pero también no. Ándele, pues. Bueno, pues mínimo tenemos el gusto de conocernos, de saludarnos, así que échele ganitas. Sale, pues, allá para la tía también vamos a dedicarle la siguiente canción, ya que ya echamos la de Querido viejo ahí para, pues, ahora sí que el tío Maurilio, ahora le toca a ella. Ahí para ella, con mucho cariño. Esa es la experiencia, sí.